नमस्कार, में जीवन ज्योति। अज्ज फिर लेइयै आई आं इक ऐसा अचार जेह्ड़ा तुसें सारें खाद्धे दा गै होना कदें ना कदें। ऐ पहचान भला? इस अचार दा नांऽ ऐ तरड़ दा अचार। एह् जेह्ड़ियां जड़ां न, इʼनेंगी तरड़ां आखदे न। एह् इक बेल दियां जड़ां न, जेह्ड़ियां बड़े डूंह्गे गत्त पाइयै गै कड्ढने पौंदियां न। बड़ियां मुश्कल निकलदियां न, वैसे बड़ी मेह्नत लगदी ऐ, पर एह्दी तसीर जेह्ड़ी ऐ, ओह् शायद ठंडी होंदी ऐ। इʼनें दिनें इʼनेंगी लोक खंदे न, जिस बजह कन्नै शरीर दे अंदर दी गर्मी बी कड्ढदी ऐ ते एंटीआक्सीडेंट बी कड्ढदे न। अच्छा, एह् एंटीआक्सीडेंट दा ते कम्म करदे गै न, पर मते सारे तरड़ जेह्ड़े न, ओह् इʼनें दिनें गै लभदे न, क्योंकि इʼनें दिनें बरखां होई दियां होंदियां, ते मिगी तरड़ अज्ज बड़े मते थ्होई गे, ते में सारे गै लेई आई। दिक्खो, किन्ने अच्छे तरड़ न। तरड़ दी जड़ जिन्नी मोटी होए, एह्दा अचार उन्ना गै शैल बनदा। जेह्ड़े लोक अचार बनांदे न, उʼनेंगी ते पता होना कि तरड़ जिन्ना मोटा होए, ओह्दा अचार उन्ना गै शैल। पर इक मुश्किल गल्ल जेह्ड़ी होंदी ऐ एह्दे च, ओह् एह् ऐ कि इसी साफ करना बड़ा मुश्किल ऐ। एह् ते हालांकि अज्ज इन्ने गंदे निं हैन, पर किश तरड़ जेह्ड़े न, ओह् बड़े गंदे होंदे न। इसी तुसें रनिंग वाटर जिसी आखदे, जेह्दा फ्लो ज़्यादा होए, उस नलके थल्लै तुसें धोने पौना और धोइयै बिल्कुल इसी साफ करने पौना। केईं लोकें गी इसी साफ करदे टाइम गचूली बी लगदी ऐ, खुरक बगैरा होई सकदी ऐ उंʼदे हत्थें गी, ते ओह् ग्लव्स बी लाई सकदे न। पर में ते इʼयां सिद्धे गै धोनी आं। निंबू में कन्नै रक्खे दे होंदे, अगर कदें इʼयां होन लगे ते निंबू दा रस अस लास्ट च हत्थें गी लाई लैन्ने आं। ते अज्ज फ्ही बनान्ने आं, लैओ फ्ही बनान्ने आं अस तरड़ दा अचार। हून असें त्यारी करी लेई ऐ इसी धोने दी। इसी धोने आस्तै तुसें हत्थ कन्नै इʼयां गै मलियै धोने पौना। अच्छा, मते लोक जेह्ड़े न, एह् पूरा छिलका उतारी लैंदे न। तुसें दिक्खी लैना, अगर जड़ सख्त होऐ तां छिलका उतारने दी लोड़ ऐ, नेईं तां मेन कम्म साढ़ा जेह्ड़ा ऐ, ओह् ऐ मिट्टी साफ करना, तां कि मिट्टी नेईं कोई रʼवै। अगर मिट्टी रौह्ग ते फिर ओह् खलोंदा निं ऐ। पैह्लें एह् दो त्रै बारी तुसें धोने पौने। पैह्ली बारी ते तुसें मिट्टी साफ करियै बस रखदे जाना। दूई बारी फिर तुसें दिक्खना कि हून कुत्थै कुत्थै रेही गेदा। जिʼयां में तुहानू सनाया ही हा कि इस बारी जेह्ड़े तरड़ मिगी थ्होए दे न, एह् बड़े शैल तरड़ थ्होए दे न, और इʼनेंगी ज़्यादा साफ करने दी मिगी लोड़ निं ऐ। में एह्दी मिट्टी गै कड्ढनी ऐ पैह्लें। है ना, एह् दिक्खो किन्ने तौले साफ होआ दे, और एह्दे च कोई सख्त जड़ निं ऐ, है ना? लब्भा दा तुहानू? दिक्खो, है ना, कोई सख्त जड़ निं ऐ एह्दे च। और इस बारी दा अचार जेह्ड़ा ऐ, आखदे ना, अपना अपने सोआदे दी गल्ल ऐ, जिसी जैसा सोआद लगदा। मिगी ते इसी दिक्खियै हुनै गै मूंह् च पानी आ दा। एह् दिक्खो, साढ़े तरड़ जेह्ड़े न, एह् धुली गेदे न, पर एह्दा इक चीज ऐ कि जिʼयां तुहानू एह् तरड़ लब्भा दे होने, एह् बिल्कुल साफ न। जेह्ड़े एह् न, इंʼदे पर सानू ज़्यादा मेह्नत करने दी लोड़ निं ऐ, एह् साफ न। पर जिʼयां एह् आह्ला तरड़ ऐ, एह् दिक्खो, एह् आह्ला, एह्दी तुहानू एह् आह्ली पीला पीला एह् लब्भा दी होनी, एह् थोह्ड़ा सख्त पोर्शन होंदा। अगर तुस इसी रैह्न देगे ते तुसें अचार निं खलोना। तुसें इʼयां करियै एह् पीला आह्ला पासा सारा गै कड्ढने पौना, इʼयां करियै, तां कि एह् जेह्ड़ी सख्त जड़ ऐ, एह् निकली आए। एह् दिक्खो, है ना, लब्भा दी? दिक्खो, एह् दिक्खो, एह् कड्ढने पौना। अगर एह् बिच रʼवै तां अचार दा सोआद खराब होई जंदा। बस इʼयै मेह्नत ऐ एह्दे पर, होर कोई मेह्नत निं ऐ। बस फिर ते तड़का गै लाना ते बनाई ओड़ना। पर एह् जेह्ड़ा पोर्शन ऐ, इसी तुसें आस्ता आस्ता कड्ढियै साफ करना पौना। बस एह्दे तुसें कटदे जाना इसी धोने बाद। एह् दिक्खो, तुस चाहो ते एह्दे कोला मोटे बी रक्खी सकदे ओ, पर में इन्ना ही रक्खना ऐ कि एह्दे च जिन्ना पतला होंदा ना पीस, टुकड़ा जिन्ना निक्का होए, ओह्दे च खट्टा उन्ना शैल अच्चरदा। हून जिʼयां एह् ऐ, एह्दा असें साइडें पर कड्ढी लैना। बाकी आह्लें दा कड्ढने दी लोड़ निं ऐ। बाकी आह्ला सानूं कोई बी कड्ढने दी लोड़ निं ऐ, क्योंकि ओह् इन्ना हार्ड है गै निं ऐ, इन्ना सख्त निं ऐ। अगर तुस उसी साफ करदे रेह्, तां ते सारा तरड़ खत्म होई जाना। ते एह् जेह्ड़ा छिलका होंदा, एह् हार्डली पत्ते लेखा पतला होंदा ऐ। दिक्खो, इसी कड्ढने दी कोई जरूरत ही निं। बस, इʼयां करी करी कट्टदे जाना। इʼयां गै में सारे कट्टी लैन्नी आं, फ्ही दस्सनी आं तुहानू। कट्टी ले। इʼनेंगी तुसें कट्टने दे बाद जां धोने दे बाद तौले गै बनाने पौना, नेईं ते दिक्खो, इʼयां इʼयां काला काला होना शुरू होई जंदा। ते तेल असें लेई लेआ। तेल थोह्ड़ा, अचार ऐ, जिʼयां तुहानू पता, अचार आस्तै तेल जेह्ड़ा ज़्यादा लैने पौंदा। में एह्दे च मेथरे पाने न, तुस चाहो ते कुट्टियै बी पाई सकदे ओ, पर में साबत बी पाने थोह्ड़े। तेल में इत्थै इक कौली लेदा। जेह्ड़े मेरे तरड़ हे, एह् में कोई 3.5 किलो लेआई ही खरीदियै, जेह्दे च साफ सूफ करियै साढ़े कोल इʼयै तरड़ बचे न। बस हून असें इसी, जिʼयां साढ़ा एह् मेथरे होंदे न, एह् दिक्खो, एह् लाल होना शुरू होई गे। बस हून असें तड़का लाई देना इसी। तड़का लाइयै बस मिक्स करदे जाना असें। जेह्ड़ा मता मुश्किल कम्म हा, ओह् धोने दा ते इʼनेंगी साफ करियै कट्टने दा हा। बाकी एह् ते आसान कम्म ऐ। जिसलै तक्कर हून इʼनें गलना, उसलै तक असें खट्टा नचोड़ी लैना। ते कन्नै गै असें एह्दे च पाई लैनी ऐ बसार। ते में बसार पाने न कोई 2 चमचे। मेरा चमचा जेह्ड़ा साइज ऐ, ओह् इन्ना गै ऐ। ते कन्नै गै में पाई लैनियां मर्चां। एह् मर्च जेह्ड़ी ऐ, एह् रंगदार मर्च ऐ, ना कि दूई। जिʼयां तुहानू पता, मेरे निक्के ञ्याणे बी हैन, ते में मर्च निं पानी। लून में थोह्ड़ा ठैह्रियै पाना। बस हून असें इसी शैल करियै मलाई लैना ते गलने ताईं छोड़ी देना। इसी में मलाई लेआ। हून में इसी खट्टी देना। इसी असें उʼआं गै गालना जिʼयां अस आलू गालने। एह् दिक्खो, एह् गली गे न। ते एह् असें हून किम्ब लेई ले। किम्ब असें कट्टी लैने ते इंʼदा खट्टा असें नचोड़दे जाना। तुस चाहो ते गरगल दा बी खट्टा पाई सकदे ओ, पर गरगल थोह्ड़ा तिक्खा खट्टा होंदा, मतलब, ज्यादा तेज होंदा खट्टा ओह्दा। ते उस बजह कन्नै में किम्ब गै पाने न। एह्दा खट्टा जेह्ड़ा मिट्ठा मिट्ठा खट्टा होंदा थोह्ड़ा। बस इʼयां कट्टी लैने में ते खट्टा हत्थ कन्नै गै नचोड़ी लैना। एह्दे आस्तै में तेल लेई लेआ, एह् खट्टा नचोड़ी लेआ, एह्दे च पाई लैना में लून। लून में 2 चमचे पाई लेआ। जिʼयां साढ़ा तेल गर्म होग, बस, एह् दिक्खो, तेल साढ़ा गर्म हा। एह् पाई लेआ में एह्दे च खट्टा। एह्दे कन्नै फायदा होंदा कि तरड़ साढ़े अंबले होई जंदे न। इमली आह्ले तरड़ बी सोआद होंदे न, पर प्रैफर में मता इʼयै गै करनी ऐ। एह्दे च में थोह्ड़ा हारा मसाला पाई लेआ, जेह्ड़ा अचारी मसाला होंदा। अचारी मसाला मतलब सौंफ ते मेथरे भुन्नियै कुट्टे दे। एह् दिक्खो, तरड़ साढ़े होई पेदे न। ते एह् जेह्ड़ा खट्टा हा एह्दा, अम्बल जेह्ड़ा हा एह्दा, ओह् में तड़का लाइयै गै पाया। कच्चा खट्टा केईं बारी ढिड्ड पीड़ बी करदा। इसी में एह्दे कन्नै सारा मिक्स करी लैना हून। एह्दा सोआद जेह्ड़ा ऐ, बक्खरा गै होंदा इस अचार दा, सेह्तमंद ते होंदा गै। होर जिʼनें लोकें एह् अचार खाद्धे दा ऐ, उʼनेंगी अगर इक बारी खाद्धे दा होऐ जां इक बारी जीभा एह्दा सोआद लग्गी दा होऐ, ते मन करदा एह् अचार बार बार खाने गी। कुछ लोग एह्दा अचार जेह्ड़ा खट्टा मिट्ठा अचार बी बनांदे न ते कुछ लोग इमली आह्ला बी बनांदे न। इमली आह्ला जेह्ड़ा ऐ, ओह् में कल बनाना। ते एह् अचार तुस भामें साल भर रक्खो, इसी कक्ख निं होंदा। एह् दिक्खो हां, दिक्खियै मन करा दा ना खाने गी, है ना? जेह्ड़ा हून असें एह्दे च खट्टा पाए दा, उसी शैल करियै असें एह्दे च रचन देना। शैल करियै रची जाग। बस, इसी असें बार बार थल्ले उप्पर करने पौना, क्योंकि नेईं ते जली जाना ऐ। मेरी कढ़ाई जेह्ड़ी लोहे दी ऐ, ते इन्ना एह् साढ़े डुग्गर दियां चीजां न, और इन्नियां तंदरुस्त चीजां न। इʼनें तरड़ें गी तुस देहीं पाइयै बी, मसाले आह्ले बी, और बक्खरे बक्खरे चाल्ली लोग बनाई बनाई खंदे न इʼनें। एह् दिक्खो, अचार मेरा त्यार होई गेआ। एह् ठंडा होने गी रक्खी दित्ता में, ते बस ओह्दे बाद असें इसी, ठंडा होई जाग, ओह्दे बाद कुसै डब्बे च पाई लैना। इसी अस साल भर बी रखगे, एह् खराब निं होन लगा। उम्मीद करङ तुस इस बारी तरड़ दियां बक्खरियां बक्खरियां सब्जियां बनाइयै खागे, ते जेह्ड़े लोग इन्नी मेह्नता कन्नै इʼनेंगी कढदे न, उʼनेंगी बी एह्दा पूरा मुल्ल थ्होग। एह् आलू लेखा झट्ट गै गली जंदा। ते एह् दिक्खो हां, ठंडा होने दे बाद एह्दा रंग किʼयां आई गेआ। साढ़े शरीर गी मती सारी चीज़ें दी जरूरत होंदी, जेह्ड़ियां में दिक्खेआ, में जदूं दा इस एरिये च जाना शुरू कीता, एह् तरड़ शरड़ दे चार बनाना शुरू कीते, मेरे पैर दा दर्द बी ठीक होई गेआ। तुंʼदा सारें दा मता मता हिरखी धन्नबाद।